Ӟечбуресь! Эфирын «Иворъёс» но ӝытонму, студиын Татьяна Трофимова. Нырысь вакчияк валтӥсез сярысь. Внебольничной нимаськись пневмониен, пуэдэн но лек вирус инфекциосын секыт висись улосчиосмес коронавируслы эскеро. Россия Конституцие пыртыны чаклам ӵектонъёсты люкан бордын уж йылпумъяськиз. Кыӵе воштӥськонъёс луозы асьме улонамы? Дэри ёросын спортъя тол элькунгур шудонъёс усьтӥськизы. Со улсын нырысьсэ «Удмуртилэн командаез» тол фестиваль ортчиз. Узыр пуш дуннеё, чеберлыкез валась, зарни киё. Сыӵе Эгра ёросысь Сеп гурт культура юртысь суредасьсы Екатерина Романова. Быдэс Россиын 2-тӥ южтолэзьысен внебольничной нимаськись пневмониен, пуэдэн но лек вирус инфекциосын секыт висись адямиосты коронавируслы эскеро. Сыӵе пуктэтэз Россиысь валтӥсь санитар врачлэн. Элькунамы сыӵе эскеронъёс ортчыто Ижкарысь гигиеная но эпидемиологияя центрын. Коронавирусэз шараяны кутӥськись тест сӧзнэтъёс Удмуртие Новосибирскысь тулыспалэ вуттӥзы. Али центре вирус вуэм улосвылъёсысь биоматериалэз нулло. Озьы ик эскеро внебольничной пневмониен но пуэдэн висись улосчиосмылэсь анализъёссэс. Татын нуналаз 150 пала эскеронъёс ортчыто. Вераны кулэ, коронавирус вӧлмем кунъёсын, нош со Китай, Италия, Корея, Иран, турпутёвкаосты вузан дугдытэмын. Кылдэм югдуръя Россиын улӥсьёс огкылъёссэс уретыны быгато. Агентствоос туристъёслэсь путёвка дунзэс берыктыны кулэ. Валамтэмъёс кылдон учыръёсы судэ вазиськыны луоз. Кун Думалэн но Федерация Кенешлэн трослы бадӟыматэм кужымзы. Уждун улыны чаклам ичиез коньдонлэсь ӧжыт луыны уз быгаты. Кун азьмуртэз бӧрысьысь кык сроклы бырйыны луонлык. Та Россия Конституцие пыртыны чаклам ӵектонъёс пӧлысь туж ичиез гинэ луо. Мынӥсь арняе Кун Думаысь ӧри воштонъёс бордын ужзэ йылпумъяз. Россия парламент соосты эскероз вуоно арняе кыкетӥ лыдӟонын. Кыӵе воштонъёс вайыны кулэ соос асьме улонамылы, Лена Слесарева вералоз. Конституцие воштонъёс пыртыны кулэлык сярысь Россия азьмурт Федерация Кенешлы вазиськоназ вераз. Кунлэн валтӥсь катэз туж бугырес 90-тӥ аръёсы кутэмын вал. Соку, валамон, улӥсьёслэсь мерлыко эрикрадъёссэс утён сярысь вераськон ик ӧй вал. Со дырысен тросэз воштӥськиз. Озьы бере, Конституцие но выльдонэз кулэ каре. Вань законъёс, кытын-отын по минимальной заработной плате, шуом, и по минималке, а вот Конституциын ӧвӧл. И соин ик вот президент, азьланяз тоже ведь улон мынэ, чтоб кин ке лыктӥз ке выль, шуом, реформатор, кудзэ асьмеос ортчимы ни, шуом, Михаил Горбачёвез, кудӥз ваньзэ воштӥз, улонэз вал, одӥг лань мынӥськом вал, совсем мукет пала мынӥмы. Чтоб сыӵе воштонъёс медаз луэ, чтобы любой адями, кин куке избраться кариськиз ке президентом, медаз быгаты воштыны курссэ асьме государстволэсь. Ӵектонъёс пӧлын озьы ик пенсия но пособиосты будэтонэз Конституциын юнматон. Эм юрттэтэз ваньзылы басьтыны луонлык сётоно, доступной кароно. Ӵектонъёс пӧлын пӧртэм улон ӧръёс, соос герӟаськемын калыкъёслэн кылъёсынызы, кун азьмуртэз кык сроклы бырйыны луонлыкен, семья кылдытон гинэ но пусъемын. Озьы Россиын семьяен нимаськыны быгатоз кышномурт но воргорон кусыпъёс гинэ. Ӵектонъёс туж трос, соос кутэмын луизы ке, валтӥсь катлэн 20-лэсь ятыр статьяосаз, 70-лэсь ятыр федерал катъёсы воштонъёс пыртоно луоз. Со ӵектонъёс пӧлын вань возьмамтэосыз но, пусъе Игорь Семёнов. Кылсярысь, президентлэн аслэсьтыз ужаськетъёссэ Кун Думалы но Федерация Кенешлы оскон. Озьы бере, соослэсь синлыксэс, статуссэс но кыл кутонзэс кужмоятон. Озьы, кылсярысь, кивалтэтлэсь тӧрозэ Кун Дума юнматоз. Кулэ ке луиз, уз возьмалэ, ку президентлэн срокез быроз, и виль правительство бырйоно и юнматоно. Со дырез уз возьмалэ. Если шаляй-валяй ужаз ке премьер, депутатъёс могут сразу ар-кык ужамез бере, айда, шуозы, тырмоз, тынад ужамез милемлы уг кельшы. Та вакытлы ӵектонъёсты кутон йылпумъяськемын, Кун Дума соосты эскероз вуоно арняе. Бӧрысь соосты чаклалозы на улос парламентъёсын. Нош 22-тӥ оштолэзе воштонъёс пумысен куаразэс вераны быгатозы быдэс Россиын улӥсьёс. Соку огъя куара сётон нунал ялэмын. Ватсалом на, Конституцие воштонъёс пыртон пумысен юалляськонлэн йылпумъянъёсызъя 80 процентэз кунын улӥсьёс соос одно кулэ шуизы. Лена Слесарева, Александр Широбоков, «Иворъёс». Можгаысь куинь ФАПъёсын «Цифровая экономика» йӧскалык ӵектосъя эскерон ужъёс кутскизы. Отын электрокардиографъёсты интернетэн герӟазы. Элькун кивалтэтлэн тӧроезлэн нырысетӥ воштӥсез Александр Свинин герӟетъя но информатизация министерстволэн коллегияз вераз: Удмуртия азьын сыӵе ужпум, мерлыко юртъёсы интернетэз пыртон гинэ валтӥсез ӧвӧл, кулэ со ужез пайдаё карыны. Мы на этот интернет, на эту инфраструктуру поставили электрокардиограф, который через интернет автоматически передаёт данные в районную больницу. Кардиолог тут же по системе телемедицины через ноутбук даёт обратную связь в этот ФАП. И человеку из этой деревни не надо ехать в районную больницу на приём для того, чтобы получить обратную связь. Вераны кулэ, кылем арын ӝоглыко интернет 228 мер юртъёсы, 146 гуртъёсы кыскемын вал. Туэ но ужпум бадӟым. Йӧскалык ӵектосъя 2021-тӥ ар пумозь элькунысьтымы вань школаосын, ФАПъёсын, тылпу кусон частьёсын, Росгвардилэн объектъёсаз но муниципал кивалтэтъёсын интернет герӟет рос-прос ужаны кулэ. Ижкарлы «Город трудовой доблести» ним сётон понна туннэ киньыртэмъёсты бичаны кутскизы. Нырысетӥосыз пӧлын дурбасьтэмзы сярысь тодмо оружейник Владимир Ярыгин, мерлыко огазеяськонъёслэн ёзчиоссы, пыӵал тӥрлык потӥсь заводъёслэн кивалтӥсьёссы, депутатъёс но карлэн тӧроез веразы. Туннэ киньыртэмъёсты бичась штаблэн нырысетӥ пумиськонэз ортчиз. Ӵапак отчы премиос, ужкагазъёсты люкан сярысь сюлмаськозы. Нош огъя йылпумъянъёс укмысэтӥ куартолэзе тодмо луозы. Ижкар — со нимысьтыз асьмен шоркармы, кудӥз, кытын трос заводъёс ужало, кытын трос оборонный предприятиосмы вань. И соин валче та статус сётэмын луиз ке асьмелы, со, конечно, эшшо одӥгез тодмет луоз на асьме элькунмылы, что асьмеос ож дыръя бадӟым юрттэт сётӥм, шуом, ведь асьме армиялы, но со дыре ик возьматыны вуись поколениослы но. Тодады вайто, каръёслы уж данлыкъя ним сётон сярысь указ Россия Президент нырысетӥ южтолэзе гожтӥз. Сыӵе инъет сётон понна предприятиослэн калыклэн данъетъёссы ужын герӟылыко луэм сярысь ужкагазэн пусъем историоссы лыдэ басьтӥськозы. Витетӥ южтолэзе Дэри ёросын спортъя 26-тӥ тол элькун гурт шудонъёс усьтӥськизы. Соосын нырысьсэ Удмуртилэн командаез тол фестиваль ортчиз. Пыр-почгес таяз возьматонамы. Шудонлэн куронъёсыз огшорыесь, вань капкаос отчы гол пыртыны клюшкаен гинэ яра. Гынсапеген хоккей шудонлэсь катъёссэ валэктэ судья. Дэри ёросын тол элькун гурт шудонъёс туэ выль сямен кутскизы. Нырысьсэ Удмуртилэн командаез тол фестиваль ортчытэмын вал. Отчы Удмуртиысь ёросъёслэн но каръёслэн тӧрооссылэн, кун тӧрлыкысь но кун ужъюртъёсысь кивалтӥсьёслэн ньыль командаоссы пыриськизы. Котькудаз быдэн 15 адями. Нырысь ик кивалтӥсьёс гынсапеген хоккей шудӥзы. Вормисе элькунысь гурт возёсъя министрлэн Ольга Абрамовалэн командаез потӥз. Малпасько, что со тунсыко, серемесгес но дыр, командаен ӵош кызьы быгатӥськом шудыны и возьматоз мукет паласенгес, ог-огмес ми адӟомы, кызьы быгатӥськом командаен шудыны, кызьы быгатӥськом пасъёс лэсьтыны, кызьы быгатӥськом гол пыртаны. Со ваньмыз милемыз огазеяныгес кулэ дыр, соин туж тунсыко. Озьы ик Удмуртиысь кивалтэтлэн ёзчиосыз но, ёрос но кар тӧроос пӧйшуран куасъёсын эстафетаен ӵошатскизы. Вань кивалтӥсьёс огдырлы вунэтӥзы кадь кин луэмзэс. Та радэ йӧскалык политика министрлэн Лариса Бурановалэн командаяз пыриськисьёс вормисьёс луизы. Удмуртилэн командаез ог кылысь шуыса возьматӥзы гозыез кысканъя ӵошатскон но, но котькуд ӵошатсконын одно вормись вань. Татын тужгес но шарчи луиз министръёслэн командазы. Туж умой, ми туннэ нырысетӥ пол потӥм спортсменъёс полы. Тӥни та шудонъёсын ми али луомы учкисьёс гинэ ӧвӧл, ми сыӵе умой пыриськиськом, со тӥни та туж шулдыр, туж тунсыко ужрадэ. Кивалтэтлэн тӧроез Ярослав Семёнов ӵошатсконъёс туж умой сямлы кутскон сётӥзы шуиз. Та уж одно азьланьтэмын луоз. Ӝыт Завьялысь ёрос стадионын гурт шудонъёсты сӥё-дано усьтӥзы. Игры в нашей республике носят уникальный характер. Для этого есть очень много причин. Это и создание и обновление объектов спортивной инфраструктуры. Это и новые связи, новые дружеские спортивные связи и, конечно же, рождение новых имён. Соин ӵош тол элькун гурт шудонъёсын сюрслэсь трос спортсменъёс тямыс амалъёсын вожвылъясько. Туннэ нуналлы утэ медальёсъя азьмынӥсьёс — Кузёос, Завьял ёрос. Вероника Ваулина, Светлана Добрякова, Василий Хохряков, «Иворъёс». Удмуртиысь йӧскалык политикая министерство бордын элькунмылэн палэназ улӥсь удмуртъёсын ужанъя координаци кенеш кылдытэмын. Отчы элькунысьтымы пӧртэм министерствоосысь но ведомствоосысь, озьы ик Башкириысь, Татарстанысь, Пермь шаерысь удмурт лулчеберетъя огазеяськонъёсысь кивалтӥсьёс пыризы. Йӧскалык политикая министр Лариса Буранова верамъя, артысь улосвылъёсын удмурт гуртъёс ӧжыт ӧвӧл. Отысь школаосын анай кыллы дышето, пӧртэм клубъёс, кырӟась-эктӥсь коллективъёс ужало. Кызьы тани Башкортостанысь Выль Татышлы гуртын. Но соослы Удмуртиын азинскись ужан амалъёсъя ивор, визьнод сётӥсьёс уг тырмо. Кылдытэм кенеш диаспораосын пайдаё уж нуны кулэ луоз. Чакламын ни тупал удмуртъёс дорын удмурт лулчеберетэсь нуналъёс ортчытыны. Мастер-классъёс, элькунмылэн кунлыкезлы 100 ар тырмонлы сӥзем ужрадъёс радъялозы. Отчы Удмуртиысь быдэс делегациен вуылозы. Россиысь лулчеберетъя министерстволэн «Дом культуры. Новый формат» вожвылъяськонэзлэн улосвыл люкетаз Удмуртиысь куать чектосъёс вормизы. Со Сьӧлта ёросысь лулчеберет юрт, Сарапулысь радиозаводлэн лулчеберетъя дворецез, Якшур-Бӧдья ёросысь Якшур гуртысь ивортодэтъя но лулчеберетъя центр, Сарапул ёросысь лулчеберетъя «Северный» центр, Можга ёросысь Пичи Сюгаысь лулчеберетъя юрт, Яр ёросысь лулчеберетъя но туризмъя центр. Та коллективъёслы быдэн 100 сюрс манет тыр сертификатъёс сётӥзы. Нялтас верало на, вожвылъяськонлэн улосвыл люкетаз пӧртэм ёросъёсысь 17 чектосъёс сётэмын вал. Муш кадь ужась, узыр пуш дуннеё, чеберлыкез валась, зарни киё. Сыӵе Эгра ёросысь Сеп культура гуртысь суредасьсы Екатерина Романова. Со синпӧртмась кадь тодмантэм воштыны быгатэ клубысь сценаез. Кибашлылэн одӥг ужан нуналыз нылкышноослэн праздниксы азьын. Екатерина Романова 27-тӥ арзэ шумпотыса вамыштэ яратоно ужаз. Со Эгра ёросысь Сеп культура юртын суредась-оформитель. Котькуд ужрадлы сценалэсь туссэ дася. Нош ужрадъёс татын ӧжыт уг ортчыло. Али но тани нылкышноослэн праздниксы матэктэ, концерт луоз. Суредаса но со уг гес пӧрмы. Тани ӧдъяськод карны, но со малпамъя уг гес пӧрмы, сое всё равно вошъяно луэ. Куддыръя ошиськод, лэсьтӥськод но, ну, уг кельшы, и всё. И выльысь лэсьтӥськом прямо вообще сначала, даже вообще сложно. Сценалэсь туссэ кылдытыкуз ӧнерчи ваньзэ санэ басьтэ: ужрадлэсь пуштроссэ, артистъёслэсь мылкыдзэс. Туж тунсыко ужъёс пӧрмо вылэм изолонлэсь, соос туссэс вошто сцена вылысен, туж ик умой шудо тылын, тылэн, может, солэн буёлэз но воштӥськыны. Кибашлылэн киожъёсызлэсь шуныт лыктэ кадь, сокем соос калыклы матынэсь. Калыклэсь мон кылӥсько умой кылзэ, например, со шуо: «Ой, кыӵе чебер вал туннэ сценады», со уже бурдъя ни. Сыӵе кылъёс понна уже ужам потэ дальше но дальше, чебергес но чебергес карем потэ. Екатерина Романова ваньмон дыръяз суредаськыны яратэ. Кемалась ӧвӧл пастелен ужаны дышиз. Со суредъёсыныз ик пыриськиз ёросазы кибашлыос пӧлын ортчись «Мастер года» вожвылъяськонэ. Нырысетӥ инты басьтӥз. Али Екатериналэн бадӟым ужез но малпанэз Сеп комьюнити чектосэз йылаз-пумаз вуттон, выльдэм клублэсь пушсэ лулъяны. Соин ик али ИжГТУ-е дышетскыны пыремез солы туж юрттэ туала технологиосты, компьютер графикаез ужаз кутыны. Со цветъёсын ми лэсьтӥськом татчы уже оформление, со луоз тани таӵе ик син, со луоз на жёлтом и малиновом цвете. Екатериналэн узыр пуш дуннеез, чеберлыкез валамез но дышетскыны быгатэмез Сепысь культура юртэз мукетъёсыз пӧлысь шӧдскымон висъя. Елена Плотникова, Ольга Ардашева, Василий Хохряков, «Иворъёс». Тӥни ваньмыз, ӟеч луэ.